Ciao cari veneti, deso parlo a vialtri qua in vèneto. Verso l'800 avanti Cristo, ciapando l'impulso vilanovian, xe vegnesto fora squasi che contemporaneamente nove culture. Golasecca, Val Padana Superior, Etrusca, Toscana, Este, Veneto, Friule, Friuli litorałe e parte de ła Slovenia. Tute queste culture porta el segno de ła so orìgene, łe urne cinerarie. Donca, sì, migrasion slave verso l'Alpe Adria e l'Italia setentrionałe łe iera drio sucedere inte ła preistoria belche. L'arivo de altri slavi inte i Balcani a l'epoca de migrasion dei popołi, verso ła fine del V secoło avanti Cristo, el ga rapresentà sol che ła ultima de łe ondade, da queła che i ga saltà fora i slavi del sud, croati, serbi, macedoni e bulgari. Ma el pi interesante xe che ghe podemo védar che i cronisti de l'Alto Medioevo i parla atraverso i sui scriti che i pałeoveneti e i sloveni i xera identificà come un medesimo popoło. L'abade Iona da Bobbio ghe conta so ła vita de San Columbani che el mónego irlandese Colomban, inte l'ano 612, el ghe vołea andar so el teritorio dei Veneti, che anca i xe ciamai da slavi, el ga scrito. Ciao.